Koia la ʻe ko te faigamālie ʻaenī, Nive, ke tou fakavikiviki ki te koga lā ʻaenī kua hā mai mai Falani, ʻaē lā ʻuhiga mo Falaleu. ʻE tuha pē mo Falaleu ke nātou ʻave ia te gāue lā ʻaenī mo tona ʻuhiga ʻaē neʻe fai tamātou fono mo te ADEME. Pea neʻe ko te fakaʻamu neʻe mātou ʻave ai, fakatahi fuli, ke ʻi ai he kolo ʻe higoa ko te site pilote, ʻo hagē lā ko te ʻu faʻifaʻitaki kua mai mai Falani. Pea neʻe ko te fakaʻamu ia mātou fuli ke ʻi ai he kolo ke na ʻave ia te projet ʻaia. Pea ʻi taku ui atu ʻaē tuku lā, ʻe tuha mo Falaleu lahi ʻi te faʻahiga nofo ʻa te kolo ʻi tonatou kele maʻuhiga ʻe feala ke fai ki ai te ʻu fakatuʻutuʻu gāue. Pea ʻi ai te ʻu fānau. ʻE vaevae tatau pē ʻi ʻUvea nei ia te ʻu hahaʻi maʻuhiga ʻi te kolo takitahi. Pea ko te kolo lā ʻaia ia te ʻu fānau maʻuhiga ʻa nātou ʻi ʻUvea nei mo te ʻu puleʻaga, ʻaē neʻe nātou fai te fakakaukau pea ʻe tou fakavikiviki ki ai, he ʻe tuha ia mo te haofaki ʻo te ʻulufenua. ʻE feafeaʻi te faʻahi ʻaenī ʻo tokotou kolo, ʻe feala ke kotou ʻamanaki atu pe ʻe ko koe foki ʻi tou ʻuhiga pelesitā ke toe fai ia te fakatuʻutuʻu ʻaenī kua fai ki te kolo ʻaenī ʻo Falaleu ki tokotou kolo? Neʻe kau pē mo Vaitupu ʻi te koga lā ʻaenī, he neʻe ʻave pē lā heu ia te tohi gāue ʻi te henī lā ʻi te minisi. Kaʻe Nive, ʻi te talu ʻaē taʻu 16, mo tamātou fakatuʻu ki muʻa ia te ʻulufenua ʻi Vaitupu, mo te gāue kele fēia pē ki te gelu, ke hagē ko te puipui foki ʻo totatou ʻu koloa fakanātula. ʻE au tuku atu pē te faʻifaʻitakiʻaga, ko te ʻulufenua ko te toe foʻi gāue laulahi. Ko te foʻi tuʻuga gāue ʻe tonu ke fai ki te ʻulufenua. Pea ʻe tuʻu pē ia te kautahi pe ko te kolo ʻo ʻave te koga ʻaē hagē ʻe tuha ia mo tona kolo. Ko mātou neʻe ʻosi ia Utufua tanatou lagaʻi ia te togo pea mātou gāue ʻi te koga meʻa lā ʻaenī ko Vaitauolo. ʻE au palalau atu ki Vaitauolo he ko ʻona koloa maʻuhiga nofo mo ia mo tona hisitolia ʻe tuha mo totatou hisitolia fakafenua. Pea ʻe kua fakamoʻoni fakapasifika kua fai, ʻe fai mai ʻaenā te gāue ki ai ke tuʻu ki te ʻu koga meʻa ʻaē ke puipui. ʻE haʻu nei te folau ʻi te ʻu māhina ʻaenī ka haʻu pea fai te felogoi mo te hahaʻi fuli pē tāpiki ki te koga meʻa pea fakapalokia fakakolo ke fai ia te sentier pédagogique ʻo hagē pē lā ko Tufunui. ʻE ke sio, Nive, ki te foʻi kaupā maka neʻe mavae atu ʻi te fale fono ʻo aʻu ki Tuʻimalohi. Pea mātou toe kole ke puipui mai e tomatou ʻu malumaluga fakafenua, te ʻēkelesia pea mo te fale puleʻaga. Te taupaʻaga ʻo te tohi gāue ʻaia, 80 miliō. Pea ke fuafua lā Nive, mole logo lā te hoha ʻe nofo ai ia te kautahi ki te lelei ʻo te kolo mo te palokia, kaʻe mole ʻaoga ke mātou puke fuli te gāue fuli he ʻe maʻua pē ke vaevae tatau ʻi te telituale ia te ʻu gāue ʻaē ʻe tonu ke fakapaʻaga.